Nadakkan a latte na basa ya takana, nadakkan a latte na basa ya takana, nadakkan a latte na basa ya takana, ngem yo emari nga nabasa. Nu manak kanyaw, kanyang kayang ku. Iko kanu yo nastara nga nakkokok kan manuk kan ya unag ya hawla. Dia ku nastara, mali kayu, awan nga kinokok ku! Le, le, huk. Lindo, lindo, ali huk. Han, han, ready ka ba kan yo wantan, decision tan? Awan atrasan yuin. Oo, kamahan. Mataltag ka so lebek gaven. Nga han tera sangaw kanyaw. Parang meeting tera. Nakulan ta kayu warahi tera. Seko tunay. Agyargawan tera ni komida, iluto tera sa na fiesta. Gustuk ya adobo. Pres, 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 marami katua nga kayu koni kau nanap gulaman. Alanga nakatakut katua yang kakuno nga ti hiko. Naginamay. Oo, naginak, naglikod. Gustuk ka manlabbet te matakit ya matak kun. Lima nga gabi nga puyat nak kun. Di bangka ketong it. On, on, on. Manlabbet ta dwain. Patiyakan si katurug na pe yin. Marik kun. Nadakadakal mu aya, manaf. Kapilang katapat mu, matakatak kapakabagik kun. Dahay ngi. Nga ka pa naman. Kulit ka, dahay ngi nga kalataw. Kurang ba? Maka Lunit katuyakan nga napadundulit, Martit katuyakan nga nakikugit. Neko, kilalam nay, masigga na neko. Last ko share win, last ko share win. Sige, sige. Mari nga pobre tanyo, asunto ko nga love life ko ta markait ka ginangi, markait totol yang in. Nu tara taggat ya ulum, iparagafin ko ya. Inamam mu, taggat si ulum. Mama, mama, gargadu butu palomange. Pakanam mu ko anak wira. Ma, kinan na butu yo kanang ku nge. Eh, futuk.